जिज्जी, थोई सुनती हऊ? अरे बबीता, का भा बबीता, आओ। जिज्जी, हम तुमका का बताई, हम बहुत परेशान है, हमार कुछ समझ में नहीं आवत है कि हम का करी। का हुइगा बबीता, हमहू का जरा बताओ। आई जिज्जी, हम तुमका का बताऊं, यही के बाबा इतना मूड़ खाए, इतना मूड़ खाए कि मैं का बताऊं। रोज सुबह उठी, इतना कही, "मोहिका माता रानी के दर्शन करा लावा, मैं कबे ना टपक परूं।" आई तो एक दिन करा लावा, नहीं कुछ होन जात है। सही है, बेचारा बूढ़ बाढ़ आए, तो करा लाओ दर्शन। तो या हमहू तुमसे पूछे आयन, तुमहू चलिया हमारे साथे, बता देओ कबे चलबे। तो ऐसा करी बबीता, आज शाम के तैयारी बना ले, आज शाम के निकल चलबे, बढ़िया सुबह सुबह पहुंच चलबे। सही है जिज्जी, तुम कहती हो। और बताओ, केहिका केहिका कह दूं चले का? आई कलुआ को लवा लेबे, और वही के साथ ही चले चलिए। सविता के कह देबे, चले चले बढ़िया, अब बुढ़ऊ का बैठा लेबे आगे। ठीक है, फिर मैं उनसे कह दई हूँ, अब बुढ़ऊ का भी बता दे कि आज शाम के तैयार रहे। रोज सही माँ जिज्जी, मैं तुमका का बताऊं। आई बबीता, तुम परेशान ना हो, चला, माता रानी की कृपा है तो चले चलबे। मम्मी, मैं भी चलूंगी। हाँ, सब जने चलबे। भैया बहनियरा, हम इनके बाबा का दर्शन करा लावन। माता जी, चला तुमहू चला हमारे साथे। अब पूरा वीडियो देख्या, वीडियो नीक लागे, लाइक, कमेंट, शेयर जरूर कर दिन्या और सब्सक्राइब कर लिन्या। ठीक है बबीता, तुम तैयारी बना लेवा, मैं कलुआ का कह दूं, यहू तैयारी वारी बना लई। हाँ, ठीक है जिज्जी। अम्मा, कहाँ जात है? हाँ कलुआ, मैं तुही का बुलावे आवत रही हूँ। काहे का है अम्मा, कुछ काम रहा है का? आए दादू, बबीता आई रही है, वही के बुढ़ऊ रोज कहत कि देवी जी हुआ लावा, तो मैं कही कलुआ से पूछ लो, चल चली। आए अम्मा, चल चली, ऐसे बढ़िया का, चल फिर तैयारी वारी बना लई। बप्पा कह दे रहे, आज रात के हमने पंडाले के सो जाए, ठीक है? हाँ, मैं बाबू को कह दई हूँ, हमने आज रही है रात भर। मम्मी, मुझको भी गुब्बारा लेना है, ये लिए गुब्बारा। आई बेटी, लिए रहने दो इसको, गुब्बारा मैं तुमको आगे लिवा दूंगी। बड़ी मम्मी, देखो मेरा गुब्बारा, मैंने खरीद लिया था उसी टाइम। सास का, बड़ी मम्मी, बड़ी मम्मी ना कर, चुप्पा बैठ जा। मैं नहीं बैठूंगा, मैं खड़े खड़े जाऊंगा। आई दादू, बैठ जा, खड़े खड़े नहीं जाओ जात है। नहीं बड़ी मम्मी, मैं इसी तरह जाऊंगा। सास के, चुप्पा बैठ जा, नहीं अबे उंघान लगी है ना, ये तो फुलक्का उलक्का सब उड़ जाइए, तहूँ उड़ जाइए। अरे पतलू भैया, तुम गाड़ी चलाओ, मुझे ना देखो। काहे जिज्जी सूने सूने चलती हौ, थोई कुछ सुनावा। का सुनाई बबीता, तुम ही बताओ। अरे जिज्जी, अस न करा, थोई सुनावा। ठीक है, फिर मान ना तो मैं सुनाई दे तू। कलुआ, ओ कलुआ, मोहि नींद लागी, मैं यहीं ठे परा जात हूँ। हाँ बाबा, पर रहो, चाहे मुझे आगे का कुछ ना दिखाए। एक बार बोल दिया, माता रानी की जय। जम्मू का टिकट कटा दो मेरी मैया, बैठे रेल में आऊं रे मेरी शेरा वाली मैया, बैठे रेल में आऊं रे मेरी शेरा वाली मैया। जम्मू का टिकट कटा दो मेरी मैया, बैठ रेल में आऊंगी मेरी शेर वाली मैया, बैठ रेल में आऊंगी मेरी शेर वाली मैया। बाण गंगा का ठंडा ठंडा पानी, जल्दी से बुला लो मेरी वैष्णो रानी, मैं आकर डुबकी लगाऊं रे मेरी शेर वाली मैया। जम्मू का टिकट कटा दो मेरी मैया, बैठे रेल में आऊं रे मेरी शेरा वाली मैया। अरे जिज्जी, खूब नीक सुनाया तुम, खूब नीक। बबीता, अब तुम एक सुना दे, अब थोई दूरी रह गे, माता जी का दरबार पहुंचे वाले हैं। ठीक है जिज्जी, हम ही सुना देते हैं। जम्मू कटरा जाकर देखा बड़े जोर का मेला, मंदिर अंदर जाकर देखा चढ़े नारियल गोला, उनका रूप है सुनैना मैया ओढ़े चुनरी, मोढ़े चुनरी मैया ओढ़े चुनरी, उनका रूप है सुनैना मैया ओढ़े चुनरी। नैना देवी जाकर देखा बड़े जोर का मेला, मंदिर अंदर जाकर देखा चढ़े नारियल गोला, उनका रूप है सुनैना मैया ओढ़े चुनरी। हाय बबीता, खूब नीक सुनाई। हाय बिटिया भी गा लेती, काहे बिट्टी, बहुत नीक गाए है। बाबा, पहुंच गएन माता जी के दरबार, चला उठा। आए दादू, पहुंच गए। अरे यार, मोहि नींद लाग गे, अगल बगल का नजारा भी ना देख पाए। भैया बहनिया रे, हम पहुंच, अब अगला पार्ट देखे को तो पार्ट 2 लिख दीन है। वीडियो नीक लागे।